Ti' le k'iin bejla'e' yaan to'on ya'abach ki'imak óolal tumen juntéen máase' ka cha'ike'ex k'uchul way tu najil tu'ux k ts'áaik k'a'ana'an ba'alo'ob a wojéelte'ex ti' tuláakal le ba'axo'ob ku yúuchpajlo'ob way t lu'ume'ex. Ku ts'o'okole' je'ex suukile' kin waktáanta'al ichil le súutukila' tumen yuum Hermilo, tu'ux yaan ichil le noj k'a'ana'an meyaja' k'a'ana'an ba'alo'ob uti'al k ts'áa a wojéelte'ex. Beyo' doña Julia, tuláakal domingo walkila' táan k láak'intik tuláakal máaxo'ob cha'antiko'on tak le buka'aj tu'ux náachile' yéetel U T'aanil Mayab, La Voz del Mayab, yéetel xan u ki'imaktal yóol máak k meyaj beyila' uti'al k éet kajnáalilo'ob. Ko'one'ex túun u'uye'ex tuláakal le ba'axo'ob ku yúuchpajlo'ob way t lu'ume'exe', yaan a wilike'ex k'áatchi'ob yéetel uláak' k'a'ana'an ba'alo'ob. Bey túuno' u jala'achil Yucatán, Joaquín Díaz Mena, tu kaajil Saki', tu lak'inil Yucatán, tu ts'áaj ojéeltbile' yaan u je'ek'abta'al jump'éel kúuchil ku ya'ala'al ti' planta apícola. Le je'ela' uti'al túun u múul meyaj yéetel máaxo'ob meyajtik u yik'el kaab, tak 300 juntúulul máako'ob u páajtal túun xan u táakpajalo'ob te'elo' tu bak' paachil u kaajil Saki'. Le jala'acho' Joaquín Díaz Mena tu ts'áaj ojéeltbil yaan u beeto'ob jump'éel túumben kúuchilil tu kaajil Saki' u k'aaba' planta apícola, yaan u tojoltik 60 millonil peso'ob ichil le nu'ukbesajil u k'aaba' Renacimiento Apícola, ti'al túun xan u yáantal tak 300 máaxo'ob meyajtik u yik'el kaab ti' 12 jump'éelel méek'tankaajilo'ob. Le taak'inil meyajilo', le yóok'ol 60 u millonil peso'obo', ti'al túun xan le túumben kúuchililo' tu tsolaje' yaan u yantal ti' jump'éel laboratorio, jump'éel kúuchilil túun ti'al u k'a'amal le kaab ti'al túuxtbil táanxel tu'uxilo'ob yéetel bey xan je'el u páajtal u ts'a'abal ichil botella wa embotellarbil leti'e' u k'aaba' Miel Bienestar, ka páatak u táakmuk'ta'al Yucatán jump'éel u ye'esajil bine' ichil tuláakal México tu'ux túun táan u jeel túumbenkúunta'al u yáantal meyajil u yik'el kaab. Estamos invirtiendo en esta primera etapa 18 millones de pesos, aportando en los productos el 60%, para que solo el 40% le toque a los productores de sus herramientas, equipos, extractores y el apoyo para infraestructura de transformación de la miel. Aquí en Valladolid estamos entregando más de 6,000 artículos a más de 300 productoras y productores de esta región de 12 municipios. Tu kúuchil le Unidad Deportiva Fernando Novelo te' tu kaajil Saki'o', le jala'acho' tu ya'alaje' yaan u k'u'ubul xan maanal 1,000 jejeláas nu'ukulilo'ob ti' máaxo'ob meyajtik u yik'el kaab, je'el bix túun xan azúcar, guanteo'ob, cajao'ob ti'al túun xan u ts'a'abal le yik'el kaabo', ichil uláak' nu'ukulilo'ob. Tu ts'ooke' tu jets'aj túun xan yéetel u jala'achil u méek'tankaajil Saki', le ayuntamientoo', ma' tu xáantal xane' yaan u k'u'ubul uláak' áantajilo'ob ti'al túun xan ichil leti' u beeta'al bejo'ob ti'al u jóok'sik u meyaj le máako'obo', u jóok'so'ob ba'ax ku pak'iko'ob, nu'ukulilo'ob túun xan ti'al jóoya' yéetel bey xan ti'al yúuchul koonolil tak táanxel tu'uxil. Yaan xan u beeta'al túun xan aulao'ob ti' comisaríao'ob xan, ti' najilo'ob xook, bey xan domos, bejo'ob yéetel 500 jump'éelel najil jo'olinta'an tumen u mola'ayil Comisión Nacional de Vivienda. U jo'olpóopil Desarrollo Rural, Edgardo Medina Rodríguez, tu ya'alaje' le nu'ukbesajila' ku kaxantik túun bin seis juntéenel kun k'ubbil ti' jejeláas tu'uxilo'ob yéetel túun ichil jump'éel múul meyajil tu'ux u jala'achil Yucatán 60% u tojol le meyajil ku ts'a'abilo' kun u bo'ote' yéetel le máaxo'ob meyajtik le ba'axo'obo' 40% kun u bo'oto'obi'. Yóok'lal le kúuchil u k'aaba' planta procesadora tu ya'alaj xane' ma' tu xáantal u káajal u beeta'al ti' le ja'abil je'ela', yaan u káajal u meyaj tu ja'abil 2026. Tu ya'alaj xane' ma' tu xáantale' yaan u je'ek'abta'al jump'éel u payalt'aanil uti'al táankelemo'ob Yucatanil yéetel xlóobayano'obe' máax túun u k'ajóolo'ob u meyajil u yik'el kaab ka páatak túun u táakpajalo'ob ichil túun xan le meyaj kun beetbil te' planta u k'aaba' túun xan ts'a'an te' planta apícola te' tu kaajil Saki'o'. Bey xano' k tsikbaltik ti' te'exe' te' tu noj kúuchilil tu'ux ku líik'il yéetel jáayal péepen k'áak'o'ob way tu noj kaajil Jo', jun múuch' ko'olelo'ob, ku ya'ala'ale' 28 túululo'ob, tu beeto'ob jump'éel noj boon jach táaj ki'ichkelem uti'al ilbil, ba'ale' uti'al u páajtal u yojéelta'al ba'ax ku ye'esa'al yéetel le nojoch boon yéetel jach jats'uts meyaj tu jo'olintaj le ko'olelo'oba', ko'one'ex u'uyik tuláakal le tsool j beeta'ab tu yo'olalo'. Ma'alob k'iin ti'al tuláakale'ex, in k'aaba'e' Teresa Arbez. Bejla'e' yano'on ti' kúuchilil Aeropuerto Internacional way Jo', beeta'ab jump'éel e'esajil ti' 28 ko'olelo'obo', jump'éel exposición u k'aaba'e' Pinto de Verano. Ko'ox k'ajóolte'. Yo quiero felicitar primero a Sandra por el gran trabajo que hace. La sociedad necesita personas como ella, que enseñen otras cosas, que enseñen cosas que puedan transmitir sentimientos, que es lo que hace una obra. E artista ku boonil Sandra Nikolai táan u tsikbaltik to'on ba'ax u k'áat u ye'esik ti' e e'esajil táan u beeta'al. Y la parte que siento importante es que el turismo, aparte de ver todas las maravillosas cosas de Mérida y de Yucatán, que se lleve un poco del arte, de nuestras costumbres y nuestras tradiciones. Tuláakal e e'esajil ts'o'ok u beeta'al ti' e galerías Fernando Palma ti' e Aeropuerto Internacional way Jo' jach táaj ku ilpajal tumen ya'ab máako'ob tu k'uchlo'ob. Yéetel yoochelo'ob Luis Martínez, meyajnaj ti'al tuláakale'ex Teresa Arbez, Teleyucatán Noticias. Je'elo', bix ta wile'ex túun le ba'al je'elo'? Ko'one'ex túun xan je'elel jun súutuk, yáax je'elel, beetik ts'o'ok jach ka'anal. Bey túuno' le ken suunako'on k ch'a'ajo'oltik tsikbalil ta wéetele'exa', le je'ela' U T'aanil Mayab, La Voz del Mayab. Reemplacar es muy fácil. Inicia el trámite en línea con los siguientes pasos. 1. Entra a reemplacamiento.yucatan.gob.mx. Una vez que te registraste, proporciona los datos de tu vehículo. 2. Sube tus documentos en línea y espera la validación. 3. Paga y agenda tu cita. Recuerda que puedes pagar a 3, 6, 9 y 12 meses sin intereses con tarjetas participantes o en ventanillas únicas, módulos USE y tiendas OXXO. Una vez concluido tu trámite, recoge tus placas en el módulo donde agendaste tu cita y no olvides traer tu INE y tus placas anteriores. Renacimiento Maya, Gobierno del Estado 2024-2030. Te invitamos a recorrer el camino del quehacer literario de los escritores que han dejado huella en la cultura de Yucatán. Café con Letras es el espacio que Teleyucatán dedica a los grandes literatos peninsulares. Sintonízanos por el 4.1 de tu televisión cada martes a las 7:30 de la noche, con repetición los sábados a las 5:30 de la tarde. Ts'o'ok k láak'intike'ex tu ka'atéen, je'ex tin wa'alaj te'ex sáamiakilo', yaan uláak' ba'axo'ob k'a'ana'an k tsikbaltik ta wéetele'ex, le je'el U T'aanil Mayab. Ba'ax túun uláak' ku yúuchul túun, leti'e' jala'acho' Joaquín Díaz Mena táakpaj te' u k'iimbesajil máaxo'ob túun xan ku meyajo'ob, ku yáantajo'ob, áantaj meyajo'ob ti' najilo'ob xook, ti' kaambesajilo'ob, u k'aaba' personal de apoyo y asistencia a la educación. Le máako'ob je'elo'oba' je'ex túun e kaambesajo'obo', láayli' jach k'a'ana'an ba'ax ku beetiko'obe'. Le ka tu jo'olintaj u k'iimbesa'al le máaxo'ob ku yáantajo'ob ti' e kaambesajilo'ob, Día del Personal de Apoyo y Asistencia en Educación, le jala'acho' Joaquín Díaz Mena tu ts'áaj ojéeltbil yaan u ma'alobkíinta'al xan bin jejeláas bix ikil u bo'otal le máako'ob je'elo'oba'. Una de las primeras acciones que vamos a emprender es la reforma a la ley del ISSTEY para que las mujeres puedan jubilarse con 28 años de servicio y los hombres con 30, sin importar su edad. También quiero compartirles que gracias a la política salarial impulsada por la doctora Claudia Sheinbaum, presidenta de México, este 16 de julio pagaremos el retroactivo del 9% y en septiembre el 1% adicional. Je'ex nu'ukanil le meyaj ku beetik kaambesajo'obo', bey xan le máako'ob ku yáantajo'oba', le jala'acho' tu ya'alaj yáax ba'ax kun beetbile', yaan bin túun xan u káajsa'al u jelbesa'al leti' u leyil ISSTEY, beyo' ti'al túun u ch'a'ajo'olta'al le áantajila'. Tu ya'alaj xane' táan xan bin u ts'a'abal k'ajóoltbil u payalt'aanilo'ob ti'al tuláakal máaxo'ob u k'áato'ob táakpajal meyaj te'elo'. Le je'ela' yaan u yéeyalo'ob túun xan je'el bix túun jets'a'ane' ichil sáasilile' yéetel nu'ukanil. Ku ya'alik xan Díaz Mena ku payalt'antik le j meyajo'obo' ka u k'iimbeso'ob le k'iin je'elo' ichil u nojbe'enil u yu'ubikuba'ob túun xan leti'ob le meyaj ku beetiko'obo', bey xan ka kaxanta'ak u yila'al le noj meyaj ku beetiko'oba' tumen xan ku bin u jelbesik u kuxtal túun xan máako'ob yéetel ku ts'o'okole' tak bin u bin u kaláanta'al kúuchilo'ob tu najil xook. U jo'olpóopil u mola'ayil kaambesaj, secretario de Educación, Juan Balam Várguez, tu ya'alaj xane' jach k'a'ana'an leti'e' k'iimbesajilo', tumen ku ya'alike' ts'o'ok túun ya'abach ja'abo'ob ma' tu chíimpolta'al túun xan le meyaj ku beetik le máako'ob je'el le áantajilo'obo', u k'aaba' túun personal de apoyo y asistencia a la educación. Bey xano' ichil le súutukila' táan k jan bin, ba'ale' ma' t xáantal, pa'atene'ex tu ka'atéen. En Abarrotes Dunosusa te damos hasta con la sartén. Llévate una sartén por solo 69 pesos al comprar 200 pesos o más en productos participantes. Solo pídesela a tu cajero antes de pagar y listo. Y si registras tu ticket, podrás ganar premios increíbles. Consulta las bases en las redes sociales de Dunosusa. Vecino del buen precio. En esta temporada evita enfermedades respiratorias y diarreicas con las medidas de higiene básicas. Lava tus manos constantemente. Ventila tu casa. Lava y desinfecta frutas y verduras. Evita cambios bruscos de temperatura y, ante cualquier síntoma, acude de inmediato a tu unidad médica de salud. Para más información, consulta en salud.yucatan.gob.mx. Renacimiento Maya, Gobierno del Estado 2024-2030. El show de Chupirul y Caramelo llega a Tele Yucatán. Disfruta de un programa lleno de diversión. El show que hará reír a todos los dzirises, igual que a las chichis más lindas, chuch. El show de Chupirul y Caramelo por Tele Yucatán. Cansa ser sponsor, sí cansa, sí cansa. Ay, exageras, Caramelo. ¿Crees que la ciencia es aburrida o complicada? Cambia de idea con Ciencia Aplicada, un programa lleno de temas fascinantes y entretenidos, pensado para los jóvenes de hoy. Descubre el lado divertido de la ciencia, los miércoles a las 9:30 de la mañana y 4:30 de la tarde, solo por Tele Yucatán. Y recuerda, sintonízanos en el canal 4.1 de tu señal abierta. Bix túun a beele'ex? Súutukil tin wa'alik te'ex sáamiakile', bejla'e' tu láak'intiko'on in wéetail, juntúul ts'akyaj, tumen u ya'ala'al ti'ob, ku ya'ala'al xan ti' médico tradicional, don Diego Antonio Pech y Magaña. Bix a wanil, nojoch wíinik? Seten ma'alob anilo'on, jach je'ebix este ts'a'abiko'on tumen Junab K'uje', bey k kuxtal tak bejla'e'. Bey túuno', don Tono, teche' tu'ux a taal beya'? Tene' in kaajale' Ticul, tu'ux a kaajal xan teche', Ticul. Ti' xan k taali', ti' este ti' sijnalo'oni'. Tene' sijnalene' este 15 de junio 1944. Buka'aj teech beya', jayp'éel ja'ab teech? 81 istikyaj. Istik 81 ja'abo', don Tono, kexi' ka k chuk to'one' 81 ja'abo', ku ya'alik don Tono. 81 yaan tene', mix jump'éel muk'yaj yaan ten, mix k'i'inan, mix ba'al. Ki' in janal, ma'alob in wenel, ya'ab in meyaj. Ma'alob xan, ki' este tuláakal ba'ax kin ts'o'okbesik tu jo'ol in meyaj. De kan sáasake' chéen le kin beetik. Don Tono, bix úuchik u káajal a ts'aak teech beya', u káajal a k'ajóoltik le xíiwo'obo'? Kin wa'al tech u jach káajik, ki'ichkelem ba'alo', in wéet láak'il, le ka káaj k meyajtik le xíiwo'oba'. Ba'ax ja'abil? Chéen kin wa'al teche' yaan kex 1965. Ajá. Ka káajo'on meyaj beyo'. 1965. Máax ka'ansech, ta kanaj, bix úuchik? Úuch ja'atsil le ba'al ka wa'alika', máax ka'ansen, le k'oja'anilo' le ka'ansik máak. Tumen le lu'uma' leti' xkabawil ti' to'one'ex. Leti' ka'ansiko'one'ex ti' tuláakal ba'al. Wa ma' a wojele', kane', le lu'uma' le ku ka'anbesaj. Náak óol to'on, je'el le chan ch'úupal k taasmajo', je'el leti' kulukbalo', chichan. A hija? In hija. Ka tu ts'áaj este jump'éel nojoch chokwil ti', mina'an u luk'ul ti'. Buka'aj t xupaj tak iknal le uláak' ts'akyajo'ob, ku ya'ako'ob jach ma'alob u meyajo'ob, u ts'iko'ob ts'aak ti' tuláakalo'. Mix ba'al tu beeto'ob ti' ch'úupalo'. Ku ya'ik ten in watan beya', ba'anten ku yúuchpajal beya', le chan ch'úupala' tu bin u yajtal. Ma' tu bin u yajtal, le paala' u ka'aj kíimil. Sí, ma' tu yutstal. Le k'iinako' kuxa'an in papá, kuxa'an in mamá, ka binen chike'. Ku ya'ik tene' bix túun u beel le chan ch'úupal, taalen in wilech ba'ax bíin k beete'. Ma' u ts'aaki', ma'. Ba'an ku yúuchul beya'. Ma' tu ts'a'abal. Ka tu ch'a'aj ump'éel chan ju'un beya'. Hasta u wowol k'axmaj beya', yéetel ump'éel cinta. Ki ya'ak tene', je'el ju'una', tene' bin wa in xooke', kin wa'al tech. Meen in papaj, taata yéetel mamá, ma' xook u yojelo'. Ka tin machaj le ju'una'. Kulukbalo'on nak tsikbal beya', ka tin xak'altaj. Kin wilike' ti' yaan ump'éel ts'aake', ku ya'alike' báculo de vieja. Ku ts'o'okole' ku ya'alike', u k'aaba'e' xíiw beyo'. Ku ts'o'okole' ku ya'alike' xóolte' xnuuk. Xóolte' xnuuk u k'aaba' le xíiwo'. Jach u k'aaba' maaya. Kin wa'alike', jaaj, in k'aj óol le xíiwa'. Tu'ux kin in kaxtej tu winalil abril? Tu'ux kan a kaxtej? Mina'an. Yáax k'iin ku beetik. Mina'an. Le ba'al je'elo' wa yaan a kaxtik meyaj teche', desde septiembre, octubre, noviembre yaan. Pero abril, tu'ux kan a kaxtej? Kin wa'alik ti', bin bin in wila'e'. Le si'ibal óolala' tu si'ibil to'on, wa k ojele' k'a'abéet k meyajtik. Ka tin ch'a'aj in chan xt'íinchak' ooke' ka binen tu banda P'ustuunich. Comisaría Ticul. Ka k'uchene' tu chan jo'ol kaaje' beya'. Ka tin wa'akuntaj in chan bicicleta beya'. Jáal koot beya'. Ka tin jan xíimbaltaj míin 20 metros te' tu'ux wa'akbalo'. Ka tin ka'a ts'áaj vuelta, kin wa'alike' mina'an le ba'ala'. Xi'ipale', ka suunajen in ts'áaj vuelta beya', Milo, tu yiknal le xíiwo' ti' wa'alajeni'. Ma' táan in wiliki'. Ma' ta wilaj yáaxi'. Ma' tin wilaj yáaxi'. Ki'ichkelem le ba'alo'. Noj chumal. Ay, in yaakunaj, taalen in ch'a'ech, k'a'abéetech ten. Ko'ox. Ka tin machaj tu chuumil ka tin jok'aj, buk'ul na'ak u chuun le ba'ala'. Ka tin lechaj te' chan xkabal t'íinchak' ooko', jáale'. Ka k'uchen naj, in wa'aj ti' nojoch mamaj, je'el ts'aak tin taasa'. Je'ex xan u ju'unila'. Chéen ba'ale' ko'ox meyajtik le jach k'a'abéet séebano'onila'. Ka tin jek'la'antaj. Chakej. Chakej, ts'áake'ex 10 wa 15 litros u ja'il. Ts'o'ok u chakike' ka ti' ba'al. Jatsej. Ts'áatike'ex kex ump'éel chan, este, kuum wa ba'ax, le ken a jatso' utia'al u yuk'ej. Yaan k ch'ujukkíintik, yaan k ts'áaik, este. Yóolal u páajtal u yuk'ik. Exactamente, yóolal u páajtal u yuk'ik. K'a'abéet k beetik ma'alob. Le u chuuka'ano' u yisíinsej. Wa tu chokwile' mas táan ma'alob ka u yisíinsej. Ka tu mache' ka tu yisíinsaj le chan ch'uupal yéetel. Ba'al, septej. Te' b'ay tump'éel sábana beya'. Jach ma' sáame', Hermilo, le kin wilike' chan ch'uupale', ch'aj ku beetik u nek' u k'íilkab, te' k'áano' ku máan, ch'aj. Bueno, tu ch'aaj. Tu k'íilkabtik le chokwil beyo'. K'íilkabtik le chokwilo'. Bix yanik a wilik? Tu síistaj. Ma'alob mach. Be'ora kan ts'o'okok lela' ka beet ump'íit leche ti'e' yéetel le u ja'il le xíiwo', u ja'il le xíiwo'. Yéetel u ja'il le xíiwo', yéetel le leche kach. Bey túun úuchik u káalal ts'aak. Bey úuchik u káalal le ts'aako'. Ka tin ki' machaj in puksi'ik'ale', in láak' Hermilo, ka tin k'ubaj ti' u yuumtsil le xíiwo'oba'. Tumen tuláakal xíiwe' yaan u yuumil. Ma' tu páajtale' a wa'ake' ni kin ch'a' lela', ni kin kach lela', ma' tu ts'a', yaan u yuumil. K'a'abéet a k'áatik permiso. Wa k'olopnajeche' ku je'ebel tech joonaj, wa ma' k'olopnajeche' ma' ku je'ebel tech. Ko'ox je'elel junsúutuk, don Tono. Bey túun u táan k tsikbalte' don Diego Antonio Pech y Magaña tu kaajil Ticul. Kan suunako'one' k ch'a'ajo'oltik le tsikbal tu yéetela'. Le je'ela' U T'aanil Mayab, La Voz del Mayab. Las grandes estrellas de la época de oro del cine nacional vuelven a brillar en nuestra pantalla. Disfruta lo mejor del cine mexicano los lunes, los miércoles y los viernes a las 10:30 de la mañana por Tele Yucatán. Ya inició el programa Salud Casa por Casa. Más de 260,000 adultos mayores y personas con discapacidad recibirán consultas médicas directamente en sus hogares, con evaluaciones de salud mental, movilidad, visión, audición y otros aspectos esenciales. Para más información visita programasparaelbienestar.gob.mx. Renacimiento Maya, Gobierno del Estado 2024-2030. El show de Chupirul y Caramelo llega a Tele Yucatán. Disfruta de un programa lleno de diversión. El show que hará reír a todos los irises, igual que a las chichís más lindas, chuch. El show de Chupirul y Caramelo por Tele Yucatán. Cansa ser sponsor, sí cansa, sí cansa. Ah, exageras, Caramelo. Si te encantan las manualidades, las canciones, los cuentos y sobre todo divertirte, La Chunchetería es el programa para ti. Acompaña a Vicky Chapi y pon tu creatividad en acción. No te pierdas la diversión, los lunes y viernes a las 9 de la mañana y 4 de la tarde, solo por Tele Yucatán. ¿Te gusta la buena música yucateca? ¿Quieres conocer más sobre nuestros compositores? No te pierdas Trova Joven, todos los jueves a las 7:30 de la noche. Todavía quiero ver llegar al fin la primavera. Es meridana, es flor con alma, y en todo el mundo no hay otra igual, que sí. ¡Bomba! En tus plazas y tus calles, el tiempo parece volar. En Mérida blanca y pura, me quiero siempre quedar. Recuerda, no te pierdas Trova Joven. Este y todos los jueves a las 7:30 de la noche. Por la señal de Tele Yucatán. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Hola, soy tu amigo Víctor el Potro Cisneros y te invito para que todos los miércoles nos sintonices a través de Tele Yucatán en punto de las 9 de la noche. La repetición los sábados a la 1 de la tarde. Toda la información grupera para ti completamente en vivo. Somos tus amigos de Gruperísimo. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Que el Potro está en la casa. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? La familia Cuéllar está de regreso con su segunda temporada. Son divertidos, son irreverentes y, por supuesto, son mariachis. No te pierdas sus locuras y aventuras. Todos los miércoles a las 5:30 de la tarde, solo por Tele Yucatán. Y recuerda, sintonízanos en el canal 4.1 de tu señal abierta. Tan divertida. Acompaña al chef Láakal, tuláakal mina'an yela', láakal, tuláakal mina'an yela'. Je'ex kin wa'alik te'ex ka ka'ono'. Le ts'aak e'es ka, yaan u yuumil. Ti'an u yuumil ichile'. K a'almaj ti'e', le tu'ux kaajpine', ma' chéen ka xi'ikechi', le ka ts'aakanki. Ka wutskintik le wíinkil k'asa'ano'. Ichile' je'ela' ts'aako', je'ela', le ta we'esa'an máak, máak ts'aak je'ela', ba'ax ti'al. Leti' je'ela', leti' jóok' u ts'o'oknabala', Amaranta Vegetal Potente Vino, año 2025. Túumben. Le je'ela' ba'ax beya'. Lela' vitamina. Antes a jaanle' ka wuk'ik. Wa ku ts'o'okol a janal, je'el bix ka k'áate'. Óoxten jump'éel k'iin. Óoxten jump'éel k'iin. Lela' puro vitamina ti'al u vitamina. Ti'al máako' ya'ab u meyajo', je'ex u wéet meyajo', te'ela' jach ma'alob. Ma'alob ti'al u ts'áajtal le k'i'ik'o'. Le u beelal leti'. Lela' u ts'aakul ka k'i'ik'e', ma'alob ti'al u páajtal. Kin wa'alik te'ex, úuche' k'aja'an ti' Don Diego, bey jach máas in ka'al mantats'e', bey jach máas in ka'al mantats'e'.